حرف بزنید. همه بزرگایی که با وی داری، استاد، همین رشتی حرف بزنید. تا جایی که بتانم، باشه. دست شما درد نکنه. گیر نکنم. نه، دست شما درد. اما خیلی می‌گه گیلانی هر جا برسه، اصالت رشتی خودشون حفظ کنه. دست شما درد نکنه. من از پئر و مار گیلانیم، اما خودم تهرانشی ایسم، اما شدیداً من رشت دوست دارم، انا مردمان دوست دارم، اشان فرهنگ دوست دارم، اشان سبزی دوست دارم. زنده بمانید، شیمی جا ایه نه. خودتان بیشتر دانیدی. خیلی شما را دوست، خوب گفتن. عالی، عالی، عالی. گپ زن. آره، عالی. گپ زنی استاد. ایشان بازار، حتی شکسته بسته، بازار سر خرید بکنم، گیلکی گپ زنم. دست شما. تا جایی که بتانم. بسیار عالیه. استاد، شیمی دست درد نکنه. از شما وقت را منی. تبریک گم. کار بسیار قشنگی را دست بیگیفتیدی. انشالله با موفقیت به سرانجام برسه. تا ایساییمی، تا کنار هم ایسیم، هنرمندان و ورزشکاران و بزرگان و کسانی که ا خاک زحمت بکشیدی تا گل لبخند بر لبان مردم بنشانید، دوست بداریم، اشان احترام بنیم تا بوشوییدی امی دل نسوجه. خیلی ممنونم. کار بزرگی بوکودید. خوشحالم ایتا عصر جمعه، امروز 3 آبان 1398 ایسه که من در خدمت دوستان ایسم. دست شما. و خیلی خوش بگذشته. نوش جان. شیمی امرا کلی گپ بزه‌ییم، شیمی جا عزیزانم، می‌بی امی بچه بسیار. دست شما درد نکنه استاد، بسیار ممنونم. خیلی لطف بوکودید. می دختر هم خواستیم بیه. آخه، خواستیم، عسل جانم جا خالیه. دست شما. عسل جان. دست شما درد نکنه استاد. انشالله که یه کاری بتونیم ایجاد بکنیم که بعدها امی زاکان بیدینن، اینا با هم بیدینن، گیلان چه بزرگایی داشتی، چه افتخارایی برای گیلان افتخار کنم سرزمینی می پئر و مار در واقع نفس بکشه که هنرخیزه. از هر طرفی که نگاه کنی، در هر زمینه‌ای علاقه‌مند ایسیدی به کاران هنری، به کاران ورزشی که به سلامت تن و روان ارزش دهیدی. اما بر بخش روان، اوشانی که ورزشکار ایسیدی، تن ارزش دهیدی. دست شما درد نکنه. با ا افتادگی که استاد گیلکی امرو صحبت بوکودید، بسیار بسیار ممنونم. کلام آخر با امی دوربین. شما را دوست دارم. انشالله به امید روزهای خوش که هیچ در واقع از گرفتاری گپ نزنیم، از مشکلات حرف نزنیم، گپ نزنیم. تو گیر بوکودم. اشکال نداره. و اینکه شیمی دم امرا من زنده ایسم. هر چقدر که شما بایستید، اما هم ایسیم. خوشحالم که در ا سالا در حوزه‌ای فعالیت بوکودم که فعالیت ما باعث بوسته که شما بخندید. شما را شاد بدینم، می آرزو شیمی سعادت، شیمی سربلندی. دست شما درد نکنه. ایتا بایرا به امی دوربین استاد. دست شما درد نکنه. الان امان یه سری کار و کویزان شما را داریم. خواهش می‌کنم. استاد، ا دفتر خیلی از بزرگان مثل شما مورد یادگاری می‌شه. بله. یک صفحه خدمت